Yawng ngwipyaw hkam kaja nga u ga. Chyum laika hte rau Shakawn Kungdawn laika ngu ai ndai ga baw hta, ngai hte rau Chyum laika hti n-gun la ga. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 64, daw kaji 1 kaw na 10. Sumpyi dum ai agyi hte Dawi a mahkawn ga langai mi. Karai Kasang e, ngai lajin ai nsen madat ya e. Hpyen ni hpe hkrit ai kaw na, nye a asak bausin ya e. N kaja ai ni a bawng ai hku hte, shut hpyit ai amu galaw ai shawa hpawng na, ngai hpe makoi magap la e. Shanhte gaw tinang a shinglet hpe nhtu zawn garang nga ma ai. Myit malang ai wa hpe mayun de nna gap na, hka ai ga ngu ai tinang a pala hpe dawn nga ma ai. Hpa mung n hkrit n kang ai, akajawng sha shi hpe gap mu ai. Tinang a n kaja ai amu hpe shanhte shangang da nna, mayun e mahkam hkam na bawng ma ai. Anhte hpe kadai wa mi mu lu na rai hka, nga nna tsun ma ai. Shanhte gaw n shawp ai lam daw ma ai. Anhte jin saga ai, amu chyip chyip rai nga ai rai nna, masha a kraw mung, shi a myit mung sung nga ai, nga ma ai. Karai Kasang chyawm gaw shanhte hpe gap mu ai. Ndum shami e pala gaw shanhte hpe hkra nna hkala ma ai. Tinang a shinglet shanhte hpe kataw shangun mu ai. Shanhte hpe mu ai ni nlang hte baw kanga na mara ai. Shaloi, masha mahkra hkrit hkungga let, Karai Kasang a amu hpe shana ya nna, shi galaw ai hku myit yu na mara ai. Dingman ai ni Yehowa hta kabu gara nga nna, shi hta shingbyi nga na mara ai. Myit malang ai ni nlang hte gaw gumrawng na mara ai. Yawng hpe grai chyeju kaba sai yaw, hpang de bai hkrum ga.